پنچ مردم بیائے، مادیانی ہری بزیرت۔ ادا ما شمئے بازار ءَ تریں، ہرچی کہ ٹماٹر ءُ دکان والا تھا کنے بان۔ گلیں چاروکاں، ما اتکگیں تمپ ءَ، ما ادا ہما مئے ہند ءُ دمگاں کہ وھدے عید سیزن نزدیک باں، باندا پونشی عید بی، ما گندیں کہ ہما سبزی، ٹماٹریں یا کہ پیمازیں، آلویں، مرچیں وغیرہ، اے گران، گران بی۔ اگاں ہمے چیز ءِ قیمت 30 کلداریں چلیں، عید سیزن کہ ہمے چیز ءِ کلوے ٹماٹر 200 ءَ روتیں۔ ما واجہ فیض صاحب ءِ ہمراہداری کنگا ایں۔ واجہ فیض، ما ترا اے جست کنگ لوٹیں کہ عید سیزن نزدیک ایتیں، اگاں ٹماٹر سیرے 50 ءَ بھا بوگا بی، گڑا عید سیزن کہ نزدیک بی، گڑا ہمے ٹماٹر کلوے 200 ءَ رو، ایشی ءِ وجہ چی؟ انوگیں وجہ ایشی کہ ڈیزل پٹرول ئیگ ایں کہ یک لیترے پٹرول 200 ءَ چہ برزیں، ڈیزل 200 ءَ چہ برزیں۔ اے ہمے وجہ، گران پروشی ءِ وجہ ہمے بوگا ایں۔ اچھا، چاچا ظفر کہ آ ہچ پجار ءِ محتاج نہ ایں، ماشاءاللہ، وت یک بلوچی تامورانی توکا جوانیں نامے ہستیں۔ چاچا، تو وت اے ہند ءُ دمگا نشتگے، تو شریں وڑیا اے علاقہ ءِ سطح ءِ دکاندار دیتگاں، عوام ءِ ہما ذہن ءَ زانے، انتظامیہ ہم زانے۔ تئی خیال توکا اے مہنگائی بوگا ایں، عید سیزن باں، قربانی یا کہ باں، ایشی ءِ توکا زیادہ قصوروار چی ایں، مہنگائی ءِ وجوہات چی ایں؟ چونیں مہنگائی خیر، بین الاقوامی سطح، انچو کہ ما میڈیا ءِ دیما کسیں میڈیا چارگا ایں، گوش دارگا ایں خبراں، بین الاقوامی سطح مہنگائی کسیں دیما شتا، بلے اے حد ءَ دیما نشتا کہ آ مخلوق انچو کسیں بزگ ءُ عذابی بی۔ ادے مستریں مخلوق ءِ بزگ ءُ عذابی کسیں، ادے ما سرپد باں کہ ادے ہما دکاندار کہ ہستیں علاقانی، آ اضافی وتی کسیں ریٹ ءَ وت بڑائینگا ہاں۔ ما اتکگیں ادا سبزی بہا کنوک واجہ کیپٹن ءِ کرا۔ کیپٹن صاحب، اے عوام گوشی کہ عید سیزن بی، شما کہ سبزی پروش ئے، ٹماٹر چیز بہا کنے، ایش اش گران کناں، مئے دکاندار شان گران کناں، اگاں ٹماٹر سیرے سدیں، عید سیزن بی 200 ءَ بہائی کناں، چیزا عوام ءِ شکایت چی اندازہ تک جائزیں یا شمئے چی ایشی کرا جواب ہستیں؟ مئے جواب شی کہ اے انو ہر چیزے بی چماں گوچی بری، انو کراچی ءَ تو مثال بزور، انو اے ٹماٹر پیسر مارا 70 ءَ رستا، 60 ءَ رستا، مرچیگیں ٹماٹر نو 120 ءَ زرتا۔ نو ایشی ہمشی کہ بنیاد ءَ ہما محکمہ جند ءَ چہ کراچی ءَ چہ ہما ہمشی نہ کہ آہگاں ہمودا چہ گران ایں، ادا سازرے ما پدا وتی عمر ءَ کہ ادا گوازینیں، ما ہمودا کلدہ پانزدہ کلدہ لوٹیں۔ مئے صاحب، اے مئے علاقہ توکا کہ عید سیزن نزدیک بی، اے ٹماٹر چیز گران، گران بی، ایشی وجہ چی؟ وجہ کہ کراچی ءَ کئیت، مئے مزدور غریب ہم آپ مان نے کناں۔ مئے کناں آپ نے، آپ وجہ چہ کس کار نہ کن، ہچی نے۔ واجہ، عوام ءِ شکایت ہمشی کہ شما دکاندار عید سیزن نزدیک بی، ٹماٹر، اے دگہ سبزیاں کارے جمع کنے ءُ گران پروشی ہمے واسطہ کنے، ایشی وجہ چی؟ کہ گران پروشی ایش ایں کہ مئے سامان اودا کدی کدی بچتگ اَنت، درو ہمودا ٹرانسپورٹ ءَ۔ نو ایشاں نیم ءَ نیم درو گایتا خراب ایں۔ ٹھیک ہے، نو ما نو مجبور ایں، نو ما شنی مچینا در کنیں، وتی مزدورے کشیں وتیگا۔ عید نزدیک بی، ہمے واسطہ کہ گاڑی پدا رندا بند باں، نی دکاندار پائدہ چست کن، ہمے واسطہ زیادہ مہنگائی کنت۔ ٹماٹراں ہما ساری اگاں ایر کناں، نی عید ءَ چہ رند پدا عید نزدیک بی، عید ءِ ٹیم ءَ بہا کناں، سد ءِ جاگہ 200 کناں۔ یکے منی خیال ءَ شی مس مینجمنٹ ایں۔ ادا مئے علاقہ توکا مینجمنٹ نے، انتظامیہ کاسیں رولے پلے کنگا نہ ایں۔ او بایدیں ہر چیزے بی آئی ءَ سرکار نرخ بندی بکن، سرکار نرخاں بہ بندی۔ اے دگہ جاگہانی مطابق مئے کرا ہر کس وتی نرخ ءَ وت بندگا ایں۔ انو اے ہر چیز مثال گران بوگا، ہمے ڈیزل ءِ وجہ ءَ گران بوگا کہ ساری ءَ تقریباً ہر چیز بوتا، تقریباً ڈیزل ارزان بوتا۔ ساری ءَ منی گاڑی اگر ادا آتکا کہ تمپ آتکا 2000 ڈیزل وارتا، انو منی گاڑی 5000 ڈیزل ورگا ایں۔ نہ، نہ، مئے خیال ءَ کسیں یک چیزے کہ بے ربطگی ایں نا، دکاندار کسیں کنٹرول نہ ایں۔ او منی خیال ءَ ادا منافع خوری زیاد بوگا ایں، نفسا نفسی ایں۔ ہچ کسے کس سرا پابندی نے، بندش نے، ہر کسے دل لوٹے ہمن ریٹ دیگا ایں۔ شارٹیج و نوی گران و نہیں، ہمیں ملک و ہمیں ڈگار ایں توکا ہمیں سبزی، ہمیں ٹماٹر انچو کہ وقتاں در اتکا منی خیال ءَ ہما وڑا در آگا ایں۔ بس ہمیں عوام مجبوری سرا پائدہ چست کنگا علاوہ دگہ ایشی توکا ہچ دگہ مچی مان نے۔ سرکار ءَ گوں اے چیز ءَ کار نے، اے دہکان و ہما بیوپار کہ ہستاں، اے ہمیشانی کار ایں، ایشانی انو ڈیمانڈ اتکا، نو آئی دست آب ظاہر ایں، مردم ءَ اے راشن ءِ ضرورت کپی، ٹماٹر ءَ بگر پیماز ایں۔ منی خیال گوشیت ایں، اے چیز مئے ملک ءَ ایوک نہ ایں، پوریں پاکستان ءَ چوکا ہمے وڑ بیگا ایں۔ کہ چیز مردم وتیگاں ایر کننت، باز جن کہ دیما کہ گرانترا روتیں، آئیں گران کنن، چونکہ ادے مردم، ادے کہ دکاندارانی گوشگ ہمیش انت کہ اے مارا برزا زیادہ ملگا ہیں، ما ہمے واسطہ گران دیگا ہیں، آنگو آسان بی ما آسان کنیں، نی ما نزانیں، اللہ والا مامانی عمل و ایمان بزانت۔ گڑا تئی خیال ءَ مہنگائی کہ بی، پٹرول، ٹماٹر بڑی، تئی کہ سبزی وتی بڑائینا شما اے تقریباً اے ہما مہنگائی ءِ مطابق بڑائیناں۔ منی گپ ہمیشہ گوں شما، برائے مہربانی بکنے، تمپا مردمان جمع کنے، گنتریں کارو بیگا میشن توکا، بارڈر میش میں دست اشتا ڈی سی صاحبہ برتا غریب چی ورا۔ یک گاڑی تشتا بارڈر پہ ترات کا 10000 روپیہ ترسا تو وارتا۔ اشی بارہ یکی سولر دوزگ مانشی ہم و بو کارتار مکنے نا۔ ای مئے ملک توکا استیں، رمضانانی توکا استیں، رمضان بی گران پروشی بیت، باقی دگہ وشی تہوار کاہاں، یعنی مئے مسلمانی تہوار کہ کاہاں، اشی توکا گران پروشی بیت۔ اور دومی گپ اشیں کہ مستریں گلہ و شکوہ مارا گوں ادے ہما انتظامیہ گوں استیں کہ انتظامیہ ادا ما یک روچے ندیستا کہ اے مہنگائی دورانا آ دکان با دکانا کسیں ترتا یا کسیں آئیے جست پرس کتا، نرک آئیا کسیں بستا، ہچ وڑے چوشیں کسیں قدمے انتظامیہ کسیں چست نہ کتا۔ بس ء کرایہ یک کریٹی ء سرا انو پیسرا 50 کلدار بوتا، انو 200، 300 کلدار۔ کالی بس ء آہاں جست کنے شما ایچو کرایہ، گوشی کہ ڈیزل گران ایں، تیل گران ایں، یا ہما حساب ایں، یا ہر چی کہ کیت نو ہمیں حساب ایں، پتا اے سلسلہ جاری ایں۔ عوام زیادہ زیادہ چے کت کن، عوام پریشر ڈیولپ کن، عوام مہلوک پریشر دات کن اور احتجاج کت کن، عوام طریقہ ہمیش کہ احتجاج کت کن، دگہ طریقے استعمال کت کن مہنگائی خلاف۔ بلے مئے علاقہ ء توکا کلوے گوشت 700 کلدار تقریباً پنچ شش ماہ ایں۔ ایشی وجہ چہ آ ٹائم ڈیزل چو گران نہ بوتا۔ آ ٹائم ریٹ اودا مہنگا بوتا، ساری مردم گوشتا کہ مرگ بیمارا ہاں، مردم اودا فارم مرگ ما نہ کتا۔ نہ بچہ، عوام نو کسی چو بات کہ، اے و نو عوام تنگ ات ہر چی بی اچ چلائیں گے۔ ایشی خلاف احتجاج بکن۔ او یا گپی و صحیح، بلے ایشی کہ عوام چی احتجاج کا؟ عوام نو بیزار ایں اصلا۔ اے کسے سسٹم ء گوں عوام ء کسے اعتماد پرشتا، اوشا ما بی۔ باقی ایٹم بڑھتا، بلے ہمشی سبزی مبزیاں ما اوشی ہمیشانی سرا عوام گزارا کن، ایو نو دسترسا چے نو برزیں نا۔ انتظامیہ لسٹ ادا ای وڑ بیت نکن، پرچہ اسلام ای، ای شانی نرکا بھروسہ نی۔ ٹماٹر انتظامیہ اگاں سدا بجان، انچی وت بی ٹماٹر 80 کیت، اگاں انچی وت بی 200 روت۔ ای چیز یعنی چوشیں چیز نہ کہ بیلنس یکیں ریٹ سرا ہاں۔ عوام اشے کہ عوام بند کن، یکی غلطی عوام ہے کہ عوام مزیری، بلی میری آ روچا۔ باید شی کہ ما ہما تعلیم یافتیں انسان کہ ہستاں، ایجوکیٹڈ، آ کسے باید شی کہ وتی مخلوق ء گوما رابطہ بکنا، مخلوقات ء کسے جم بکنا مہنگائی ء خلاف ء، و انتظامیہ ء گوما شریں وڑ پیمیا کسے آئی ء کسے بگوشاں، آ وتی ریٹ ء کسے بندی، مخلوقات انچو کسے عذاب نہ بی۔ انتظامیہ وتی گپ ء زان کہ ما اے ٹماٹر کجا چہ کاریں؟ اگاں گورنمنٹ ء وتی منڈی بہ بی، آ مارا بدنت 50 ما دیں 60، بلے گورنمنٹ ء وتارا بارے ایران ء کہ بارے چہ انڈیا ء کہ بارے ما نو ہما وتی مطابق باقن صاحب زرے آئی ء لسٹ ء مطابق ما شت نہ کنیں۔ ہمیں ایجوکیشنسٹانی رول ہمیشنگ ہوں، آؤں اے پریشر ڈیولپ بکناں باید سرکار ء کہ آ مہنگائی ء حوالہ چیزی بکن، گامگیجی بزوری۔ پچہ مرچی اگر ریٹ نرخ بندی بوتیں، انتظامیہ مطلب بیاتکیں بازار انت توکا ریٹ بندی کتیں، بھئی اے پیکسیں، گوشت انچکیں، ماہی انچکیں، لہتے چیز واسطہ کا کسیں اگر نہ باں، بلے ماہی، گوشت، سبزی ای تو بوت کنا نا۔ انتظامیہ مئے انچو اشکا نام ء انتظامیہ ایں، باقی ایکٹیو نہ ایں ادے توکا باید ایں بیت ایں، تی ہما پرائز کہ ہستاں، اشانی ہما لسٹا بجاں، انچو دگہ جاگہاں ہستیں، باید ایں تمپا ہمی چیز بہ بیت گوں۔ و باقاعدہ ہما موبلائز بکناں اے حوالہ کہ مہنگائی بڑھتا چیا، کجام وجہ بڑھتا، سرپدی بدیاں مہلوکا، واقعی دکاندار میاریگاں، دکاندار ہمدا چہ مہنگا کنگا انت یا کہ برزا چہ مہنگا ایں؟ بچا عوام، عوام در بیئے، عوام کسے در کنوکے بہ بی نا۔ خاص طور تمپ ء توکا ادا ہچ وڑیں مقصد شی کہ چوشیں سہولت نے، یا کسی مئے ایم پی اے آنی نیمگا، یا مئے وزیر و گزیران نیمگا، یا مئے کسی ایجوکیشن نیمگا چی مارا ہچ وڑیں سہولت چینا نبوگا ایں۔ بجلی ایں کسی حال ہمیش ایں۔ اگر واٹر سپلائی ایں، آ واٹر سپلائی یعنی کسی ہما مین چیز دستاں آپ کہ در کئے، اودا کسی ہما گندائیں کسیں کچک وپتگاں اور ادے کسیں منشیات، ادے کسیں دزی و درازی بے انداز کسیں بوگا ایں۔ ما سرپد بیں کہ ملک ادا اللہ ناما یلائیں۔ باقی دگہ ما نوں ہچ گوشت نہ کنیں، قربان اللہ ءِ ذات۔ مہربانی۔